Ya, makasih for ngoni yang masih bauni Kawanua Pagi. Nah, pemirsa, sekarang ini torang masih hidup di tengah pandemi COVID-19. Walaupun so satu tahun ya, torang bergelut dengan virus corona ini, pemirsa, tapi virus ini belum juga menghilang dari muka bumi. Karena itu, biarpun sekarang so ada program vaksinasi, tapi torang belum bisa lepas dari benda yang satu ini, alias dari masker. Torang tiap hari tetap dianjurkan oleh pemerintah for tetap pake masker, mematuhi protokol kesehatan, salah satunya dengan pake masker. Nah, pemirsa, tentu kan torang nda enak juga ya kalau torang so tau-tau torang da pake masker, torang so patuhi protokol kesehatan, tapi tiba-tiba torang kena virus juga, kena COVID-19 juga. Nah, ini bisa jadi karena masker yang torang pake nda layak atau masker yang torang pake nda memenuhi standar ya, karena sekarang ini begitu banyak merek, begitu banyak jenis masker yang dijual di pasaran. Nah, karena itu, sekarang ini kita dang mo kase tau pa ngoni cara cari tau masker itu asli atau nyanda cuma di Torang Musti Tau. Nah, masker yang asli itu atau masker yang standar yang boleh mo tangkal virus corona itu minimal dia musti tiga lapis. Jadi torang musti, yang pertama torang musti tes visual. Torang lia dulu ini masker apa betul dia tiga lapis atau nda. Kalau masih kurang yakin, nda dapa lia dia tiga lapis atau nda, torang boleh gunting masker ini ya, pemirsa. Nanti ambe gunting, terus torang gunting di dua sisi masker ini. Ya, seperti ini tepatnya digunting. Terus torang lia depe dalam. Betul nda dia ada tiga lapis? Ya, ini agak menempel ya, pemirsa. Nah, rupa masker ini memang ternyata dalamnya ada tiga lapis ya. Ini ada lapis luar masker. Jadi lapis luar masker ini biasanya dia warna biru atau umumnya juga warna hijau ya. Ini khususnya yang torang bahas kali ini yaitu masker medis ya. Boleh dilihat ya, ini ada lapisan luarnya, ini ada lapisan dalamnya yang umumnya depe warna putih for mo cegah torang pe droplet keluar, dan depe tenga ini ada filternya. Nah, jadi ini untuk masker ini dia tiga lapis ya, pemirsa. Oke, jadi sekali lagi, for mo tes ini masker itu asli atau palsu atau dia layak nda torang mo pake, dia minimal musti ada tiga lapis. Oke, berikutnya torang mo uji bakar. Masker yang layak itu atau masker standar itu, depe filter nda akan terbakar, karena kalau dia terbakar, keluar api begitu, pemirsa, berarti dia terbuat dari kertas, bukan filter yang sesuai standar. Nah, torang ambe depe bagian tengah ini, depe filter dari masker, terus torang tes bakar. Harusnya dia kalau asli, dia mo meleleh begitu ya, pemirsa. Nda akan ada, nah, seperti ini. Jadi dia nda rupa torang bakar kertas. Nah, dia jadi rupa ada yang meleleh begitu ya, pemirsa, nanti. Sama sekali dia nda ada api di sini, ya. Oke, jadi yang pertama tes kalau dia betul-betul ada tiga lapis, kemudian uji bakar ya. Nah, abis itu torang boleh tes taru aer, pemirsa, karena masker ini kan depe guna for mo lindungi torang dari droplet. Droplet itu yaitu air liur yang suka tapancar kalau orang bato atau bersin. Nah, droplet itu kan biasanya pasti ada di mana-mana ya. Kalau dia masker standar, pastinya dia anti air. Jadi, kalau ada droplet dan semacamnya, dia nda akan tembus. Bagaimana depe cara uji? Se maso air ke dalam sini. Oke, jadi torang se begini tu masker. Torang coba masukkan air. Kalau itu aer tembus sampe ke bawah, berarti maskernya palsu ya. Nah, ini aer yang kita so se maso lumayan banya. Ya, pemirsa, ini ada aernya ya. Boleh lia nda? Nah, ini pokoknya ada air di dalamnya. Dia nda tembus sama sekali. Ya, jadi masker itu kalau dia masker standar atau masker yang layak untuk kita pake, dia nda akan tembus air ya. Oke. Dan selanjutnya pemirsa, kalau mo tes ini masker bagus atau nda, ada juga cara yang lain ya. Karena masker medis yang ini so abis, yang satu kita so gunting, yang satu kita so taru air, atau depe air taru di tisu jo. Nanti torang mo tes tiup. Kalau dia gampang mati itu api, nanti torang pasang macis. Kalau dia gampang mati apinya, berarti masker itu tidak memenuhi standar. Nah, ini masker yang tadi ya. Walaupun so ditaruh air, pemirsa, dia tetap kering di luar sini. Airnya nda tembus, nda masuk ke dalam. Nah, terakhir ini torang boleh tes tiup ya. Jadi pake dulu. Ya, pake yang benar ya, jangan ada gap. Ya, kemudian coba tes tiup. Ambil macis atau korek api, coba ditiup. Ini so lumayan kuat kita tiup, tapi depe api susah mati ya, pemirsa. Nah, berarti ini maskernya standar. Dan boleh kita pake sehari-hari untuk melindungi diri kita dari paparan virus berbahaya, di antaranya virus COVID-19. Oke pemirsa, semoga informasi tadi bermanfaat. Demikian Kawanua Pagi edisi kali ini. Jangan lupa tetap patuhi protokol kesehatan, jaga jarak, rajin cuci tangan, dan tentunya jauhi kerumunan. Deng, yang penting pake masker selalu. Kita Regina pamit undur diri. Kawanua TV, torang pe TV. Sampe jumpa.